De neien Dragees. In de 40er Johr wöör dat woll. August kööm von Dokter. Welke Beschwerden em quälen, weet ik nich. Ik höör man, wie he Oma von de neiesten Tablettenform vertell. Nu gifft dat Dragees, also runne Pillen mit söte Glasur, köönt beter rünnersluckt weern. De Wirkstoffe befinnt sik in. Ik spitz de Ohren. Dat dröög sik to, as dat in de Nakriegsjohren kuum Sötigkeiten geev. Geld harrn wi nich un Inkööpsgelegenheit harrn wi in Dörp ok nich. Lust üm Sötet bestünn üm so döller. Deshalb tööv ik, bet August na'n Fell föhr. De beste Gelegenheit, düsse neiortigen Pillen oder Dragees mal to proberen. De runne Dosen mit Dragees stünn op Augusts Nachtdisch. 100 Stück möchen dor woll in ween. Jedenfalls hebb ik mi doran to schaffen maakt, von de gesamten Dragees de Glasur aftolutschen un de inneren Wirkstoffe uttospucken. Ganz schöön piffig för mien Öller, oder? Doch as August avends von Feld kööm un irgendwann siene leere Pillendosen fünn, hett he sik jo woll mächtig verjaagt. Ganz blass weer he worrn, as he opgeregt na Oma kööm un versöch, ehr dat mit de leere Pillendosen bitobringen. Ik stünn dor neven un höör to. Schließlich weer ik fraagt, of ik wüss, wo de Dinger afbleven wören. Ja, de hebb ik aflutscht un dat Innerste hebb ik utspuckt. Un wohen? In Schuur. August övertüüg sik, of dat ok stimm, un wieder is dor nix na kamen.